Russia စတန်အနီတခါခဲင်နာနင်း အိုင်မူလွေလမ်ယမ် နင်ကပလင်စံလင်ဒဲ ကုနမဂန်ဂရေငေါ စတန်ပန်ပနုန်ခဲင်နာနင်းမူ ပာ်ပဲနီၢ်ခဲမ်ပန်တွန်တုင်တၢင် PSLF TNLA ကနၢ်တၢ်လပ်အရ့တုင်ကုင် အံမူပှၤကုၢ်တၢင် တပ်နၢၣ်ရခဲင် AA တၢ်အူလၢ်စီၣ် အၣ်ချၢႆႁၢဝ်ၸၢတ်ႈ ပၢင်ကမူၣ်ကဒုကညးကရၢတ်ႉ PSLF TNLA ဂၤ ကရၢတ်ႉသိုၵ်းပရၢၣ်ကႄႇ ဟိုင်ႁွဲၣ် တၢ်ဝဲပလီၢ်ကဘုၢၣ်ဒၣ် PSLF TNLA ရၢၼ်ႇကၠိၣ်ကပလင်စတၢင်။ လွံၢ်အူ ခဲင်ကဵဝ် 5 နင်း သိုၵ်းပရၢၣ်ကၠိၣ်ကၠေၣ် တၢ်ယၢင်ပၢၢ် ရီးတပျ့ပျ့ပျုင် ပလၢင်ၣ်နီၣ်ခိၣ်ကၢ် လၢင်ႉမူၵူႈ လၢၵ်ႈဟၢဝ်ၵၢင်ၵွဲ 20 ကၢင် သၢမူသတၢင်လဵၼ်ႈနင်း ပၢင်ပရၢင်ၣ် နင်ကပလင်ႁၢဝ်။ ခဲင်ကဵဝ် 5 နင်း အိုဝ်းသငါးကထၢတ်ႈ သိုၵ်းပရၢၣ်ကၠိၣ်ကၠေၣ် တၢ်ယၢင်ပၢၢ် ရီးတပျ့ပျ့ပျုင် ပလၢင်ၣ်နီၣ်ခိၣ်ကၢ် လၢင်ႉမူၵူႈ လၢၵ်ႈဟၢဝ် ကုၼ်ရီမၤကၢင်ကၠေၣ် ယၢမ်ႈမူဢီႈ ကၢင်ၵွဲအီႈ 20 လႄႈ လူႉလႅဝ်ႁၢဝ်။ ကုၢ်တဢၢင်း ခဲင်အရပ် လၢင်ႉနီၣ်ခိၣ်ကၠေၣ် လၢင်ႉမူၵူႈ သိုၵ်းပရၢၣ်ကၠိၣ်ကၠေၣ် တၢ်ယၢင်ပၢၢ် ရီးတပျ့ပျ့တၢင် ခဲင်ကဵဝ် 5 နင်း သငါး 2 သငါး 3 သငါး 4 အိုဝ်းသငါးကထၢတ်ႈ ကၠိပဵၼ် လၢၵ်ႈဟၢဝ် ကုၼ်ရီမၤကၢင်ကၠေၣ် ပၢႆဒံးအီၤ။ ပလၢင်ႉနီၣ်ခိၣ် ကဵဝ် 5 သငါး 2 ဒု ကၠေၣ်ရီးတပျ့ပျ့ထၢၼ်ႇၸၼ်ႉ 300 ပွင် ပရောင်လူင်ဝဲ ဟွဲႆးဒိၼ်သငါး 3 ဒိၼ် ကၠေၣ်ပျ့ပူ ပရောင် ဝႃႇပူ ဢုပ်ႉပိူင်ႇ မူလႄးပူသငါးဒိၼ် ပလၢင်ႉမူၵူႈ ၸၢင်ႈအိုပ်ႉယိုၼ်းမး ကၠေၣ်ရီးတပျ့ပျ့ပျုင်ထၢၼ်ႇၸၼ်ႉ 250 ပွင် အႃႇပွင်ဢေႃႈ။ ယႃႇမူသငါး 4 ဒိၼ်မး ပလၢင်ႉနီၣ်ခိၣ် ၸၢင်ႈပူၵႆ ရောင်တုင်းသႄ ကၠေၣ်ရီးတပျ့ပျ့ပျုင် ခဲင်အိုဝ်းသငါးကထၢတ်ႈဒိၼ် ၵေႃႉပျ့ပျုင်ပျီႇ သိုၵ်းပရၢၣ်ကၠိၣ်ကၠေၣ်နင်း တူၺ်းရောင်ယၢမ်ႈအူအီႈ အိုဝ်းအီႈကဒုပၢတ်ႇ ကၢင်အီႈလူႉလႅဝ်ႁၢဝ် 22 ဂၢင်ဢေႃႈ။ တၢ်ခုၼ်ၸၼ်ဢဝၢၼ် ၵေႃႉပျ့ပျုင်ပိူင်ပျီႇ သိုၵ်းပရၢၣ်ကၠိၣ်ကၠေၣ်နင်း ကဵင်ႈပၼ်ဢဝ်ဘႄၵႃႈ ကဵင်ႈၸဝ်ႈ တႃႇတၼိၵႃႇသီၵၼိၼ် ဢၼ်လူႉလႅဝ်ႁၢဝ်မႃးမႃး ဢၢၼ်းကဒုၵ်ႉၵၺႃႇၵၼ်ရတ်ႉ PSLF TNLA ၵႆႉ သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ ပၵုင်ၶႄႇ သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ ၵႄႇပႆတၢၵ်ႇ ၸင်ႇကဒုၵ်ႉကပႅင်ႇမႃး ၵႄႇပႃႇပူႉရႅင်ႈပလွမ်ႉသိုၵ်း တီႈဢဝ်ပႅင်ႇကဒုၵ်ႉကပႅင်ႇမႃး ၵႄႇရွတ်ႉပျီႇပျီႇတၢင်ႇ ပၢႆၼိၼ်သေသေယဝ်ႉ။ ၵေႃႈပၢႆတိၼ် ၵူႈၼႃႈမႃႇၵၢင်ဢေႇၵေႇ ၵႃႈၼႆႉၼင်ႇလွတ်ႈၽေးယၢင်ႈ ပႃး ပျီႇပၢင်ႇပျီႇသိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇၼိၼ် ၼင်ႇလူတ်းတေႃႇပႆႇၼႄဢီႈတႃႇဝႄႈ ၽေးယၢင်ႈပႃးၵႄႇၼိၼ်ဢေႃႈ မိူဝ်ႈပူင်ပရၢင်ႇဢေႃႈ။ ၶႅင်ႇဢူး သငၢႆး သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ တႃႇယၢင်ႈပႃး ပဵင်းပျီႇပျုင် တေႃႇပူင် ပလၢင်ႇမႃးဝၢင်းၵႃႈ လၢင်ႇမိူင်းလူင်။ ၶႅင်ႇဢူးသငၢႆး သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ တႃႇယၢင်ႈပႃး ရွတ်ႉတပႅင်ႇႁၢဝ် ပျီႇပျုင် တေႃႇပူင် ပလၢင်ႇမႃးဝၢင်းၵႃႈ လၢင်ႇမိူင်းလူင်။ သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ တႃႇယၢင်ႈပႃး ရွတ်ႉတပႅင်ႇႁၢဝ် ပျီႇပျုင် ပလၢင်ႇမႃးဝၢင်းၵႃႈ လၢင်ႇမိူင်းလူင် တီႈဢမ်ႇရႆႈၵတၢႆႇ တိူင်းတပ်ႉတၢင်ဢႃႇ ၶၢင်ႈၵိုင်ႇတဢၢင်း ဢၶိင်ႇၶိင်ႇၺႃႇဢၼ် 10 ၼရီႇလႄႈတိူၼ် သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ တႃႇယၢင်ႈပႃး ရွတ်ႉတပႅင်ႇႁၢဝ် ပျီႇပျုင် ဢႃႇပူင် တီႈၵႄႈပႅင်ႇႁႃႇမူဝ် ပတပ်ႉသၶၢၼ်ႇပရိမ်း ဢူၺ်းၽၢၼ်ႇဢႃႇၵၢႆ တပျွၼ်ႇတၢၼ်ႇတၢင် ဢႃႇတီႇၵႃႇၼိၼ် ဢႃႇလိူဝ် တီႈၵႄႈပႅင်ႇႁၢဝ်လိၼ် မိူဝ်ႈလႆႈ ဢမႃးမႃး လၢၵ်ႈႁၢဝ် တီႈယၢမ်ႈၵၢႆ လၢၵ်ႈလူႉလႅဝ်ႁၢဝ် ရဝ်ႈၵၢင်ၵႄႇၼိၼ်ဢေႃႈ။ ၵိဝ်ႇ 5 သငၢႆး 5 ဢၶိင်ႇရမႂ်ႇ 7 ၼရီႇတိူၼ် သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ တႃႇယၢင်ႈပႃး ရွတ်ႉတပႅင်ႇ ပျီႇ ပျုင် ပလၢင်ႇမႃးဝၢင်း ရဝ်ႈၸဝ်ႈၽိဝ်။ တႃႇၶုတ်းလိၼ် ပလၢင်ႇမိူင်းလူင် တပျေႃႇရဝ်ႈၼႃႈလေႃးမႃး ဢၶိင်ႇရမႂ်ႇ 10 ၼရီႇတိူၼ် သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ ရွတ်ႉတပႅင်ႇ ပျီႇပျုင် ဢူၺ်းလိူဝ် လၢၵ်ႈႁၢဝ် ၵၢင်ၵူၼ်းၼႃႈမႃႇၵၢင်ၵႄႇ ဢၵၢင်ႇလူႉလႅဝ်ႁၢဝ်ဢေႃႈ။ သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇၼိၼ် ၶႂ်ႈမူၵ်ႉၵိဝ်ႇ 5 သငၢႆး 2 သငၢႆး 3 သငၢႆး 4 ဢူၺ်းသငၢႆးၶထၢတ်ႈ ၵႄႇတႃႇယၢင်ႈပႃး ရွတ်ႉတပႅင်ႇ ပျီႇပျုင် ပလၢင်ႇမူၵူႈၵၢႆ လၢင်ႇၼင်ႇၶိဝ် ၵေႃႈၵႄႈပႅင်ႇႁၢဝ် ပျီႇပျုင်ပၢႆတိၼ် လၢၵ်ႈႁၢဝ် ၵူၼ်းၼႃႈမႃႇၵၢင်ၵႄႇ ဢူးဢီႈ ယၢမ်ႈ ဢူၺ်းဢီႈၵႃႈတူႈပၢတ်ႇ။ တႃႇၶုတ်းလိၼ် ၶႅင်ႇဢူၺ်းသငၢႆးၼိၼ် ၵေႃႈၵႄႇတႃႇယၢင်ႈပႃး ရွတ်ႉတပႅင်ႇပၢႆတိၼ် လၢၵ်ႈႁၢဝ် ၵျွင်းၸဝ်ႈ တေႃႇပူဝ်ႇ ၵျွင်းပၼ်ဢဝ်ပႃးၵၢႆ ၵၢင်ၵူၼ်းၼႃႈမႃႇၵၢင်ၵႄႇ 20 ၵၢင်လႄႈမႃး လူႉလႅဝ်ႁၢဝ်။ ဢၸီ ကဒုကညးၵၢႆ ဢၶိင်ႇ ကဒုကညးႁွၼ် ပလၢင်ႇၵူမိၼ် တိူၼ်မႃး သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇၼိၼ် ၵႄႇပႃႇပူႉရႅင်ႈပလွမ်ႉသိုၵ်းၵႄႇ တီႈမူႁူဝ် ၶၢင်ႈတိူင်းတၢင် တီႈပရွင်ၸၢင် တၢ်ဝဲပလီၢ်ကဘုၢၣ်ဒၣ် PSLF TNLA သေ တႃႇတိၼ် တီႈဢမႃးပဵၼ် ကဒုၵ်ႉကပႅင်ႇ ၵတိူၼ်မႃး ၵႄႇတႃႇယၢင်ႈပႃး လၢႆတပႅင်ႇႁၢဝ် ပျီႇပျုင် ပၢႆၼိၼ်ဢေႃႈ။ ၵေႃႈပၢႆတိၼ် သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇၼိၼ် ပႃးၵိုယဵၼ်လွႆပႅင်ႇ ၵူၼ်းၼႃႈမႃႇၵၢင်ၵႄႇ ပၢႆၵသူ ၵူၼ်းၼႃႈမႃႇၵၢင်ဢေႇၵေႇ ၵႃႈၼႆႉၼင်ႇတလွတ်ႈပိုၼ်တႃႇ သိုၵ်းပရၢၼ်ၸိဝ်ၵႄႇ ပႅင်ႇပျီႇပျုင် ပၢႆၼိၼ် ပပ်တၼ်ႁၢဝ် တွပ်လႃတိၼ် ပၢႆလူဝ်တၢင်ၶရႄ ၵႄႇသူ ယၢင်ႈပႃးၼိၼ်ဢေႃႈ။ တၢ်ဝဲပလီၢ်ကဘုၢၣ်ဒၣ် PSLF TNLA ရၢၼ်ႇကၠိၣ်ၵပ်းလၢင်းသတၢင် လိူဝ်ဢူႈ သတၢင်လႄႈၼီႈမႃး မိူဝ်ႈပူၼ်ႉပၢင်ပရၢင်ႇၵပ်းလၢင်းတႄႉဢေႃႈ။ ဒါကျွန်တော်တို့လူထုကို ပန်ကြားလိုပါတယ်။ အဲဒါတော့ ဒါကျွန်တော်တို့ သတိပေးရတဲ့ အနေအထားပေါ့နော်။ အဲဒါမှသာလျှင် ဒါကျွန်တော်တို့ ဒီစကစရဲ့ တိုက်ခိုက်မှုကနေမှ ဒါကျွန်တော်တို့ ပြည်နယ် ကင်းလွတ်နေမှာ ဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ အဲဒါကြောင့်မို့လို့ Tap wai pynlot kbun Ta'ang PSLF TNLA deng blili sdang ke ren jing keblang sdang leh u pakung Ta'ang o. Tap wai pynlot kbun Ta'ang PSLF TNLA gop ta chang jing kan ton ne a. Kun wai dang ta bang la kai i wai deng blili sdang kunan ye u ren hau jing keblang sdang ni ta kun rau magang ke kai media ke leh u. Ya muh kiau 5 sangai 5 de ya, i muh jing keblang lum bun kroh klang kai. I wai deng thana deng blili sdang kunan ye u kai gop ta chang jing kan ton ne a. Kun wai dang ta bang la rap jing keblang wai ren hau jing keblang sdang nin teng online Zoom hoi hau kia kia nana ya. Ban keblang hau leh nin sang lang nang kun rau magang e ke kai phung media ke nap jing ban ren tap wai pynlot kbun Ta'ang PSLF TNLA kheng kiau 4 hoi din. Keblang ne bu are teng keng kai are um brai kedai kena bau kek dang e ke wi blan de bu ban samot phung media ke don thana ya. Leh u nin phung media ke hai koi a ke do thana kun rau magang ke kai phung kebang CSO ke koi di do ke hok teng yau ban keblang sang lang kai samot ban sen nap ke ya. Jing keblang sdang ni nang rin ret ren hau don kiau ya o. Omu pung brang. Phung be Ta'ang TLA ke ren ploi plut wang mano blatang ju belum Ta'ang parau ba mun lang muku. Phung be Ta'ang TLA ke soi ren hoi hau ploi plut wang bano blatang ju belum Ta'ang parau pia mun sempia lang muku ung muku khengkung Ta'ang. Ploi plut wang bano nin phung be Ta'ang TLA ke soi ren hoi hau khai mu kia 5 sangai 4 a khing khenya 9 ri rot jam rasan 12 ri. Kon de i huk hoi hau wang bano ke nin phung be Ta'ang TLA ke ap de hau bla be lukung ta ke. Kon kiong kai kun rau magang ke i hu rot de ploi plut wang bano nin ke ju ka pum koi 150 leh. Blatang ju belum Ta'ang nin ban hoi de kia 4 di bun rong chang tap wai plot kbun Ta'ang PSLF TNLA kon kiong wang bano ke ju ka pum kon kiong koi 595 i hu de wang bano. Pang ke ying di vu hau wang bano belum Ta'ang nin mu nang belum Ta'ang e mo kap kata dang ja. Bai mu war kre Ta'ang pung kro nang i keni ton teng thana bun di lip bano long pinya belum Ta'ang nin. Nang kro kun ma ta ya e au rai kamo nang i rap jing keblang teng thana phung Ta'ang ga tu i lum ke be di da belum Ta'ang, nang ka be di rule pap makasin belum Ta'ang kheng kiong pinya kre Ta'ang kanai nang be di rule ta sra ya sra i nang pano hau phasa belum Ta'ang ton ne. Ba be no khem panton teng dang PSLF TNLA kanai ta lap are teng keng i mo bau kek dang tam nang Rakheng AA Ta U La So an khlai hau jat. Sdang le nin mai phung kru nang di hau. I will always favor for the oppressed people, including Muslim Rohingyas. That's my idea. Teng dang PSLF TNLA ton pla be no khem ta bau kek dang tam nang Rakheng ULA AA kanai ta lap are teng keng Ta La So khlai hau jat. Sanam 2025 kiu 5 sangai 8 den teng dang tap wai pynlot kbun Ta'ang PSLF TNLA ton pla be no khem ta bau kek dang tam nang Rakheng ULA AA kanai ta lap are teng keng Ta La So khlai hau jat le hau dan dung o. Kau i mo ta lap are teng keng Ta La So ULA AA ke nin a sak an bun 72 sanam an tek du jo le hau dan dung khlai hau jat ko roka 96 pa khai mo kiu 5 sangai 5 ne no. Ta La So khlai hau jat ba nin ye mo teng dang PSLF TNLA ton pla be ni mo pen no khem kanai kun rau magang ke kai phung ULA AA ke se da din pen no khem hau top kau i mo plo rama ke o. A khing rin ret ren hau keng Rakheng ULA AA ke nin nang kata dang hok ja hau an i mo Ta La So so oi ren hau kanai nang kata dang hok ja de bai nin. Ka jen nin nyat chum hau Ta La So bai nin an mo di chum dang di a bun ka kai ngok khon kanai kun rau magang ke keng Rakheng kai tam nang Rakheng ULA AA ke u le o. Ta La So rim ret ren hau kanai a na shin seng bran jeu ke nang jo chum hau Ta La So da mang khai ong nin. An rip ren top hau jing kan lap are teng keng nin seng khai an mo kon kiong khai mo sanam 1962 den. Khai din an nya bu la lu hau chong 2 sanam. Khai mo sanam 1975 den ma an nya seng bran jeu ke toi jo hau ka bem 9 sanam. Khai mo ta ke ta a yeh khin den ma an nya bo seng bran jeu ke toi jo hau ka bem len 14 sanam o. Ta La So nin an ka goi da nya a na shin seng bran jeu ke toi lali bai hau ta an bai nin ma an au kham ma chum. Kanai a na shin seng bran jeu ke nin nang jo chum hau kai nang keng Rakhai ke nang kata dang hok ja hau na ai an ren de jing kan i pe nan. Rap jing ka plung lap are teng keng, sra kik be, sra be ka sam kanai kan rat kai, ta lap are teng keng ULA AA ke ba nin o. Ko bai din ye mo, tap ai polo ka bun Ta'ang PSLF TNLA tu ka ne lop gung un ta Ta La So nin se se o. Ta ko din ye mo, PSLF TNLA man su un ta Ta La So bun lot da pang thu pang nye i, nang an rot jam keng pio keng tu khui di pio sa ya no. Au mo mai puk khlu. Sdang kheng na nin nang mo lui than ni ho, man kun rau magang e ke lot phe ton ne, nang bun gua chi i ngam kwat khe khem sa se se o.